Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong arih rim năr, đei kơ hiơ̆k pơngơ̆t, lu bơ̆n 'bônh kơ puh tơ lăm dôm tơdrong 'bôh 'bơ̆t anăp mă hiơt lê̆ kơ tơdrong gĭt kăl hloh. Hăm đei layơ buăl tơchĕng lăng păng jet kơdih: Inh arih yua kơ tơdrong kiơ? Lei inh yak năm hăm trŏ kơ trong ưh? Rim 'nu lu bơ̆n đei pơjing wă dan ăn kơnhăm kơ tơdrong tih păng kơplah mơn 'bôh tơdrong noh. Chăl arih đei lơ kơ năr ưh kơ đei kăl yua, na jing yak năm hơdai hăm Kră Yang wă kơnhăm kơ anih ư-ang khŏm khŏm. Năr 'nâu, năr mă 1 khei 9, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Ôma Udi Reit, kơ̆l 'bai: Arih đei kơnhăm. Tơdrong hơmon gah Êsra, kơplah kon pơlei Israel oei yak năm wih brŏk tơ dêh char sư đơ̆ng rŏng kơ đunh sơnăm arih pơm đĭch đe. Kon pơlei Kră Yang đe kư̆m rôp pơm đĭch tơ dêh char Babilôn păng Persia. Mă lei 'Bok Kei-Dei ưh kơ hiơt kơ nơ̆r Sư hơtă ăn. Sư mơ̆ng pơtao Sirus, pơtao dêh char Persia, sư đei dan ăn kơ kon pơlei Juđa wih brŏk pơjing ming hnam akŭm kơkuh tơ Jêrusalem. Đei kơ minh chăl đơ̆ng rŏng, Êsra yak năm truh tơ Jêrusalem. Sư năm bơtho tơ'bôh khôi juăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ kon pơlei Israel đei wih brŏk tơ dêh char sư. Đơ̆ng tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng sư, đei tơiung pran gah bơhngol lơ bơngai băt jơ̆p kơ Israel. Jơ̆ 'bok soi, Êsra 'bônh kơ hlôh kơ tơdrong pŭ iŏk đơ̆ng Kră Yang pơjao ăn kơ sư lăm trong yak năm đei pơklaih đơ̆ng Kră Yang. Yua kơ thoi noh, sư pơnam kơ hơmet jơhngơ̆m sư, 'măn jơ pơgơ̆p hăm Kră Yang, pơm kiơ̆ kơ Kră Yang wă, păng bơtho tơ'bôh kơ kon pơlei Israel. Sư kơnhăm kơ tơdrong mă đei pơjao ăn. Hre 'nâu, lơ bơngai oei chô̆ pơkơ̆ng lăm đĭch tơdrong yoch, păng hnam akŭm oei rơhing wă kơ tưk tơiung tơdrong lui. Lăm tơdrong arih noh, 'Bok Kei-Dei oei chơchă, krao lu jơhngơ̆m 'maih kơ đei tơdrong pơklaih, păng tưk tơiung bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Lu bơ̆n jơ̆ kon Kră Yang, rim 'nu lu bơ̆n đei krao iŏk wă hơdai tơgŭm lăm tơdrong bơ̆ jang tih đơ̆ng Kră Yang tơ kơpal teh 'nâu. Na lei lu bơ̆n hăm wă arih kơnhăm kơ tơdrong noh ưh? Lu bơ̆n hăm oei kơnhăm kơ pŭ iŏk kơdih akâu ưh? 'Bok Kei-Dei oei hơngap krao lu bơ̆n hơdai lăm trong yak tih đơ̆ng Sư. Lăm tơdrong kơnhăm tih 'net 'net gô đei tơ'bôh jơ̆p kơ dêh char. Băt kơ tơdrong noh, lu bơ̆n rai kăl kơ pơhrăm iŏk đơ̆ng Êsra, dan jơhngơ̆m tơ Kră Yang păng chu yom kiơ̆ kơ Sư. Jơ 'nâu, jơ̆ kơplah lu bơ̆n pơhrăm lăm tơdrong krao khan, hŏk băt kơ nơ̆r Kră Yang, păng pơyơ̆r akâu lăm tơdrong jang pơklaih iŏk kon bơngai. Chông anhăk lơ bơhngol năm tơ tơdrong pơklaih lăm Yang Yêsu Krist. Nhen thoi bơngai kơdâu pơjei adrin wă kơ kĕ jei, lu bơ̆n kăl kơ adrin đĭ jơhngơ̆m, kơnhăm kơ tơdrong mă Kră Yang đei dan ăn kơ chăl arih bơ̆n. Arih đei kơnhăm ưh kơ sĭ kơ yak năm kiơ̆ kơ tơdrong đei 'bôh dah pơư pơang. Noh jơ̆ minh chăl arih băt kơ Kră Yang pơjing kơdih akâu wă kơnhăm kơ tơdrong kiơ, păng arih kiơ̆ kơ tôm tơdrong noh. Bơngai arih băt kơ kơnhăm huay kơ kiơ̆ kơ tơdrong ưh kơ yua, mă arih kiơ̆ kơ đei proh dan lê̆ bơih. Băt kơ lăng tơ anăp kiơ̆ kơ tơdrong jang, păng tơdrong jang đơ̆ng Kră Yang ăn. Noh jơ̆ kơplah buăl băt hơđăl kơ kơdih noh bu lăm Kră Yang, băt kơ Kră Yang đei rơih iŏk kơdih akâu păng wơh năm bơ̆ jang. Na băt kơ buăl oei arih rim năr ăn kơ tơdrong 'maih wă tih hloh kơ đơ̆ng kơdih buăl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong kơnhăm tih mă Ih đei pơjao ăn kơ tơdrong arih iĕ đĕch đơ̆ng kon. Apinh Kră Yang tơ'bôh ăn kơ kon băt hơđăl kơ tơdrong krao iŏk păng dôm kơ tơdrong jang gơh gei Ih đei dan lăm chăl arih kon. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m pơnam, rơhing kơ yak năm lăm tơdrong Ih lăp đon. Mă khan kon rơdu păng tam mă hơmet jơhngơ̆m wă bơ̆ jang hloi, kon lui ngeh kơ tơdrong mơsêh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô tơgŭm kon đei tôm lăm tơdrong arih băt kơ kơnhăm mă Ih đei dan bơih kơ kon đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Teh đak 'nâu đei lơ tơdrong pơm kơ lu bơ̆n tơchĕng lơ. Mă lei tơdah năr 'nâu buăl rơih iŏk arih nhen thoi Êsra ling lang dan jơhngơ̆m tơ Kră Yang, pơwei lăng kơdih akâu lăm nơ̆r Kră Yang păng pơyơ̆r akâu jăn lăm tơdrong jang Kră Yang, na Kră Yang gô yua iŏk tơdrong arih buăl, pơtơm ăn kơ tŭk tơiung tơdrong lui mă bu bu kư̆m rơhing 'maih wă. Kră Yang oei krao dôm lu bơngai pơih jơhngơ̆m kơnhăm kơ tơdrong bơ̆ jang kơ Kră Yang đei pơjao ăn. Lei buăl tam hơmet wă bơ̆ jang bơih ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.